Pies i basztard. U mie dōma nigdy niy było żodnyj gowiedzi, krōm kurzōntek, kerych sie lajsnōł jeszcze za bajtla, a ze kerych moja mamulka uwarzyła szmektno nudelzupa. Przeca miyszkołech i miyszkōm w mieście. Niyskorzyj zrobiłech szykowny gyszynk mojij babeczce na geburstag i kupiłech jij basztarda. No, ale dzisiej byda rzōndziōł ô gadzinie, ô gowiedzi, z kerōm spichnōłech sie i to blank niy tak downo. Było ci to we łōńsko wilijo. Suło, fujało fest śniegiym, była srogachno kurniawa, szczympiło mrozym, zdziebko zetwało, kej my ze bracikiym wykulwitali sie ze naszyj Józefki. Niy, niy, coby my tam już byli na sztajfnych szłapach, niy, niy. Chocia deczko my tam przi tyj wieczerzy szlukli, ino niy chcieli my sie ryć, choby sorōnie, nikej te, co im było drap, kej sie wartko uwijali do szynki abo szołdry i do sznapsa, a kerym ich zŏwizŏł było już cuć. Tōmpali my sie blank pomaluśku, kole płota, ôd smyntorza przi Józefce, eknyli my na zegrōdki, a iże mieli my ze sia gryfno halbecka, chcieli my sie zicnōńć kole lauby, kaj Józik Gmyrek do kupy ze starym Neumanym cichtowoł briwy, pulty, cukrōwy i inkszo gadzina. Sznuptychlōm ściepnōłech ta kupa śniega ze gnotków, bo śnieg przi dwiyrzach bōł ci już ôdszauflowany, blyndnōłech fōnclōm, jeźli bez cufal ftosik sie sam niy skukoł i już my mieli wlajzować rajn, kej roz słysza taki zachrapociały głos. A cōż wos sam, gizdy pierōńske, przywlokło? Wejrzołech sie na bracika, ale ôn ci przeca takigo sznapsbarytōna niy mŏ. Kuknōłech w lewo, kuknōłech w prawo, nikogo żech niy uwidzioł, no to żryja sie rajn do tyj lauby. Ty dołech sie, ciarachu, co wŏs sam ôbiuch jeszcze wlece, zasik bydziecie słepać ta ôszkliwo gorzoła, jak zawdy przi szkacie, a niyskorzyj to ino bydziecie sie wadzić i spiyrać, choby wŏs fto ze skōry ôbdzieroł. Troszka mie to nerwło, dopolōm, gawca sie wele siebie naôbkoło, ale nic niy poradza ujrzić. Żodnego sam przi nos niy ma, no niy ma i szlus. Ustōń gupieć, Bogdan, godōm do bracika, przeca sōmeś chcioł, coby my sam po pastyrce prziszli, bo sie przeca staryj swojij strachosz i ta halbecka, coby my ôbalyli, niy? Przeca jo dopiyro nic niy godoł, pado mi na to bracik. No nic, niy byda zważowoł, deptōm rajn. Niy gupiyjcie, karlusy, niy tropcie sie, to jo, Kōnda, pies ôd Józka, cobyście zaboczyli, że jo sam cołki czos wachuja. Richtig, gawca sie, a przi budzie zicniynty na ôgōnie Kōnda ôblizuje pychol, ślypiami przewrŏcŏ i dalij ci prawi. Bōł sam już tyn mōj gospodŏrz, wciepnōł mi do garnka jakigosik flapsu i myśli, że mi to przi wiliji styknie. Kej ino ôn sam sie przideptŏ, to mu dopiyro rzykna, co jo ô nim tak na isto medikuja. A z wiyrchu szło usłyszeć noprzōd gurglowanie, a skorzij napoczli fest skyrczeć Józkowe briwy we gołymbniku. Ja, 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 ja! Ô nos tyż tyn Józef tyż ci blank przepōmnōł przi tyj wiliji, siedzi se ze starōm pod jedlōm, ćko se maszkety, a nōm wciepnōł pora ziorek i medykuje, coby nōm na te gody to styknie wszysko. Zdziebko mi sie gupio zrobiło i żech zabŏczył, co we wilijo gadzina, krōm no możno mojij staryj, gŏdŏ ludzkōm sztymōm i napocznōłech do niego ze inkszyj faski. A dyć Kōnda, Kōnda, niy trop sie, niy staroj, przidzie Józel, to ci co ze wilije do garca wciepnie, wōm, zwadliwe ptoki, pewnikiym tyż, a podwiel co, mŏsz sam, Kōnda, tyn kranc wusztu, kery my se ze bracikiym na zagrycha pod mantlym przismycyli. Briwōm podrobiyli my, pokruszyli tyn kōnsek kranckucha, kerych majtnōł staryj ze kōmory. A kej tak my już przi tym sōm, to co ty tyż tak tymu Józkowi chcesz pedzieć, Kōnda? Pytōm sie tego psioka. No, no, tōż moga mu pedzieć, co sam we tyj laubie, na tym szeslōngu, kery jego stara kazała mu sam przitargać, co ôna sam sama wyrobiała ze tym glakcatym pampuniym, kej Gmyrek mioł szychta na noc, a i kozoł briwy wachować, co to mieli ze flugu wrōcać, abo dej pokōj, Kōnda, co go tam bydziesz aufrygować? Jeszcze go hercszlag chyci, abo i prasknie jakōmś kopyściōm i ôstuda gotowo. No, pies napoczōn ćkać tyn wuszt, kerych mu wciepnōł do budy, my zaś ich wartko, coby niy doczkać sie Józka, wysłepali ta halbecka, ale jakoś ich nōm za tela ôna niy podłaziła. Możno to skuli tego psigo godaniŏ, pierōn wiy. Tōż my drap potyrali nazŏd do dōm, a sam już ôd proga łobie, i staro, i moja świekra, ze pycholi na nos. Wy gizdy diosecke, wy ôchyntole, jo zawdy tak sie medikowa, po jakimu ciebie durś sie ślepia blindujōm i ciyngiym fulosz choby naprany, a tyś na isto richtig zawdyś bōł chycōny. Wdyckiś ino deptoł do szranku na balkōn. Teroz ech dziepiyro żech wypokopiła, co ty tam mosz skukano i gorzoła, i za ôbyć jakeś ich piwo jesce. Co prowda, to prowda. Jo richtig na zadku we szranku za srogimi krauzami naforantowoł żech sie pora flaszecek, to mi jeszcze tak, taki tyn zwyk ôstoł ôd tyj trzecij wojny, ôd tego stanu wojynnego, kej cowiek musioł naściubić, co sie ino dało, coby ô suchym pysku niy łazić nynać. No ale, fto i to pedzioł, przecam świekra i że ôd samości tego ci niy wysztudierowała. A dyć niy gorsz sie, dubecku, jo to tam ino dzierżōł skuli tyj gripy, kucanio, abo jakigo chorobska inkszego. Abo kejby sam do cia, moja ty roztomiło Elzo, jakeś ich kamratki przileźli, przikwanckali sie, abo co. Godōm ci gryfnie, pod fusiskiym sie lachōm ku tymu, niy? A fto tyż ci to pokŏzoł, kej świekra niy je tako mōnter, coby sama to wypokopiła? A dyć pedzioł mi to tyn twōj basztard, kery niy poradzi sie doczkać, kej ci sōm nazdo, jak mu bydziesz dalszi tyn futer ôd stary Majzliny dowoł do jodła. Tego jużech niy chcioł suchać i wartko wleźli my ze bracikiym do małyj izby. A chliki mieli my już we kabzi, no te co po pastyrce jesce. Ino żech stary pedzioł, coby nōm narychtowała coś ich do jodła, bo chyciōł ci nos głōd, a i ta szykownie wyziōmbano halbecka tyż we zocy miała pora talarkōw sinki, prawokōw we ôccie, abo co tam jesce. A dyć, Elza, Elza, niy dŏwejcie im jeszcze jodła, bo jak zawdy napocznōm sie niyskorzij we nocy, kej sie już prasknōm do prykola, pierdzieć nikej przeżgany luftbalōn. Zaskrzecało ci coś ich ze antryja. Nic ino gizdowi, tymu basztardowi, byda musioł łeb ukryńcić. Przeca tyn pierōński basztard niy dosik, że z rańca niy do nynać, niy do nōm wszyjskim, to jeszcze ci teroz ta moja haźbitka bydzie bańtować. I to przi takich srogich świyntach, przi Wilii. I bez tōż latoś byda dowoł pozōr, coby mi gadzina Godōw nikej ôjskigo roku niy popśniła. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.